Byen bonjou tout moun. Jòdi-la, an kay montré zòt plizyè diférans ora a lang Matnik é lang Ayiti. Avan koumansé sa, an ka présizé an sé on Gwadloupéyen, kifè an kay palé enki lang Gwadloup. Dayè pou yonn, menm jan-la ki an lang Gwadloup, yo pa ka fè sé tan-la menm parèy ki an lang Ayiti. Kontèl, pou fè prézan-la, an lang Ayiti, yo pa ka di anyen, ouben yo ka di ap, alòskè an lang Matnik, yo ka di ka. Kontèl, lapli ka tonbé ka tounen an lapli ap tonbe. Lè ou gadé, jan yo ka di sé pwonon a démonstrasyon-la an pliryèl-la, pa ditou. Davwa an Matnik, yo simyé di sé tala, alòskè an Ayiti, yo simyé di sa yo. Kontèl, an lang Matnik, yo ka di man pa lé wè sé bagay-tala, alòskè an lang Ayiti, yo ka di mwen pa vle wè bagay sa yo. Apré sa, on ti bèt ki ka fè limyè é i tini zèl. An Matnik, yo ka kriyé'y bèt a fé, alòskè an Ayiti, yo ka kriyé'y koukouy. Nou menm an Gwadloup, nou ka di klendenden ouben bèt a fé. Sé ti bèt-la i ka fè siwo myèl, moun Matnik ka kriyé yo mouch an myèl, toupannan moun Ayiti ka kriyé yo myèl. On kalité bòs moun ka jwenn asi chimen, an lang Matnik, yo ka kriyé'y jandam kouché, alòskè moun Ayiti, yo ka kriyé'y polis kouche. Toupannan man té asou wout-la, man wè an bidim jandam kouché. Sa ka ba an lang Ayiti, pandan m te sou wout la, m wè on gwo tonton polis kouche. Pou bout, dé sèten vèb pa menm parèy ora a lang Ayiti é lang Matnik. Kontèl, pou di mannyé, an lang Matnik, yo ka di menyen, é an lang Ayiti, yo ka di manyen. Pou di sizé, an lang Matnik, yo ka di asiz, alòskè an lang Ayiti, yo ka di chita. Alè-la, vidéo-la ja fin, kifè, si zòt enmé'y, pa tchansé swiv mwen, é a pita.